Rimchaksoa sakantikon ia angni video-na. Indemna ia angni video-ko nisuenggipa sakantian namtokenga, ia ma·sia. Indemna angaba mingsa minggni indike dao Timothy D Shirani gimin. Indemna aganetna gita sikenga. Indemna Timothy D Shira an·chingo winter capital-na dabienggipako jechakani gimin angaba mingsa minggni indike aganetna sikpaenga. Indemna maina A·chik jat ong·e, A·chik skana ka·saja ong·ode, A·chik skako gela ong·ode, A·chik skako onchepe ra·a ong·ode, an·ching A·chikrang maidake dal·bana man·gen? Indemna dal·bana gita man·jawa. Indemna A·chik skako mamung saloba onchepnabe, maina na·songde A·chik skani jaksichi vote on·achien mande ong·aha. Aro na·songkode indakgiparangona siokata. Maina A·chik a·songna dakchakna, rikchakna, A·chik a·songna ka·sachakna inen, A·chik a·songna develop-ko ra·bana gita inen na·songkode sioketaha. Indemna dao ia an·ching winter capital-na dakengon maina an·chingni janggi tanganan ong·ja. An·chingni angsu angdi, an·chingni jonggipa nogipa abitang uarangna an·chingni dakna nanga. Maina chingaba ichi meeting ruratenga. Meeting ian chinga baitaba chang ong·enjok, iade chingaba bak ra·paenga. Indemna bak ra·ani gimin chingaba aganpatenga. Indemna na·songba bak ra·paode nambata. Maina na·song ruling ong·emingna na·song iako ra·bana man·ja ong·ode, opposition-ni ra·bana am·ako na·song jechaka ong·ode, opposition man·ja inimna chanchia ong·ode, na·songon iko ra·bana gita man·a. Maina na·songon ruling, daode na·songon government-ko rikenga. Indemna government-ko rikani gimin na·songon uakode winter capital-na an·chingni dakenggipanade ra·bani ong·a. Maina na·song ra·bana man·ja ong·ode, opposition-na watna nanga. Opposition-ba ra·bana man·aigen. Maina opposition-ba A·chik a·songna, A·chik jatna ka·sagipa mande ong·ode, opposition-rangba ra·bachina, na·song uarangkoba beng·jaode nambatgen. Na·song ra·bana man·jaode, opposition-na wate on·srangbo, maina opposition ra·baengkan. Indoba opposition-ni ra·bako namnikja ong·ode, na·song an·tangan joton ka·bo, an·tangan ra·bana. Maina na·song iarangko ra·baja ong·ode, na·songon namnikja ong·ode, opposition-de maike ra·bagen? Opposition-ni ra·bana am·ako na·song namnikja ong·ode, opposition-na wate on·na sikja ong·ode, na·song an·tangan ra·bana joton ka·bo. Ade indege aganatenga. Indemna winter capital-de, an·chingni janggi tangana. Dao na·a sigenma, anga sigenma, ikode agana man·ja. Indoba an·chingni bi·sarang, an·chingni angsu angdirangde donggen. Maina angade daode jik dede dongja, jik dongjaoba ade ian aganatenga. Maina an·tangde angsu angdiba dongade dongkuja. Indoba mikkangchi haida jik de donga ong·ode, angsu angdi donga ong·ode, uarangna an·ching namgniko dakenga. Aro daoba an·ching name dongenggiparangba, sigija bon·gija dao donggiparangde dao winter capital-ko man·ba ong·ode, uarangnaba haida janggi tangani mingsarangde haida chol ong·angkonaba donga. Uarangko ra·bana joton ka·ode nambatgen. Maina dege ra·bana jechaka, ra·bana man·jawa ingipa kattarangde an·chingna namade ong·ja. Maina man·a ong·ode, chinga ja·man ki·sang, daode chinga ra·bana man·kujawakon, indemina ja·man ki·sang chinga nigen, indemina chinga joton ka·e nigen, winter capital-ko ra·bana gita, inerangsa chanchina nanga. Indemina direct jechaka aro namnikja dakgiparangde an·chingna namen A·chik jatko onchepe ra·a aro A·chik jatko dal·atna chuatna sikjagipa gita ong·aromo. Ine gimin A·chik jatrangba poraia skia dongjaoba, English talking-kode man·giparang bang·a dakle. Maina poraia skia nangja. Indemna English talking-kode man·aia, Hindi talking-kode man·aria. Ine gimin assembly-o aganoba, house-chi agana ong·oba, English-chiba aganbo, Hindi-chiba aganbo, Hindi aganakoba ma·siaia, indemna English aganakoba ma·siaia. Maina poraia skia nangja, Hindi man·na, English man·nade mamung saloba poraia skia nangja. Out knowledge donggiparangde English-ba man·aia, Hindi-ba man·aia, uni gimin aganode agana name agan changna nanga. Chinga da·ode man·kujaokon, indemna ja·man ki·sangrango chinga chanchie nina. Indakgiparangko kattakoha agane matchotatbana nanga. Indemna direct man·baja ong·ode, maina opposition-ko namnikja, opposition-de ra·bana man·jawa, chinganikode joton ka·gen ine chanchia ong·ode, indegesa aganbana nangachim. Aba iko share ka·atbana sikenga. Indeba Timothy D Shira, maiba gisik sapanabe, angni aganetani gimin. Indemna aba ong·ako aganetenga. Dao agano dagana Balsrangna chinga chakede aganja. Maina Balsrangba saksa A·chik jat ong·eha, A·chik bi·sa ong·emingna biaba ua kattarangko knani gimin biaba aganpaeakon. Indemna bikoba na·a ia changkode kema ka·ode nambatgen inimna angade mol·molatna sikenga. Indemna mikkangchi indege daktaiode haida indege indege daknaba donga ingipa kattarangko aganemingna maiba dao ian pakde kema ka·ode nambatgen inimna nang·koba anga mol·molatna sikenga. Mitela sakantikon ia angni video-ko nisuenggipana. Anga ong·ako aganama, ong·gijako aganama, na·song nisugiparang ma·siaigen. Sakantikon, bye bye.